Basi. Waalaikumsalam. Delo-delo sumbangan, Basi. Sumbangan lolo? Sumbangan lo pembangunan lo tihi, Basi. Nte ponao-naopo odito. Openu bo ngoidi kiki, Basi. Idi ye, nao-naopo, watiya donggo woluwo karaja. Ati, boli basumpa ju. Sumbangan ode tihi ju. Nao-naopo, donggo woluwo watiya karaja dipo yilapulo. Jo, jabo tutu, Basi. Nanti bito donggo-donggo mo dipo karaja u mohile sumbangan. Ja tuwo maso de popojile duwit. Kami patulu timon. Motali wolo, motali hula, tale atau wolo uti? Watiya dila motali ju, bo delo sumbangan. Ha? Sumbangan lo pembangunan ode tihi ju. Sumbangan lo tihi? Jo, sumbangan lo tihi. Bilehepo wola uti. Jo, jo. Boti diya lo tulade wawu capu monto Dinas Kesejahteraan Sosial? Boli basumpa ju. Utiti sumbangan pembangunan ode tihi ju. Pacariti mo pele delo mayi sumbangan. Jo. Jo, pokoknya ati-ati, nao-nao mayi mohile sumbangan. Jo. Wanu odito ju, wuwalingopo, naopo ti anto. Jo. Pe'enta mayi. Ma ditalantu. Ja lo'otapu sumbangan, ngope'e lo buat arasi pede. Ina armatu bro, soe utiye. Sente mbali ajaran. Ja ma ode tohe mongoreti tiyo uti. Wolo, suwela. Uti. Yo. Minta wolo uti? Dia mau ke sana, saya mau ke mana? Ma wolo buti uilowani dan dia mayi dia. Jo, jo. Ti mongolo uti? Delo sumbangan ju, sumbangan pembangunan lo tihi. Oh, jo, jo, jo. Walemu lai kio? Saya mau minta sumbangan. Sumbangan lolo lemu? Lo panti. Tonu tuladiyo? Musi parakisapo. Saya punya yang betul. Saya punya yang betul. Ente punya tidak asli. Ente punya tidak asli. Hei, hei, olemu palsu. Ulah tipu, ente punya tipu. Palsu. Yang asli. Ola'u. Asli, oh, asli. Ulah tipu, ulah tipu, ulah tipu. Jo, jo, jo. Jo, parakisapo. Jo, jo. Parakisapo. Oh, nte dihimpo ma bo ito. Jo, oli aba. Jo. Asli ola'u, asli. Uti. Yo. Dihimi olele ini ya. Nah. Uti. Oli aba. Yo. Ti aba nao-naopo. Yo. Tulade li aba dila ganapu. Utiye ju tulade lo panitia lo tihi boti uti ju. Yo. Tapi lo hutulo ati boti uti. Yo, musti woluwo izin dari pemerintah setempat. Wawu woluwo izin monto Dinas Kesejahteraan Sosial. To oli aba diyalu uwito, bo to le Ina botiya ta woluwo. Wanu mowali ti aba nao-naopo, de pe'enta mayi, bo te Ina ati ta wohiya lo watiya. Odito. Nao-naopo wa? Bolo ma'apu, Wihatalalo. Ma bolo ngamila tuba, hinti dulo mayi. Ma bolo monto dinas kota, dinas Setiap pelaksana pengumpulan sumbangan harus melalui perizinan yang dikeluarkan oleh pejabat yang berwenang, dalam hal ini bupati ataupun wali kota, bila pengumpulan sumbangan dilakukan di wilayah kabupaten kota. Sedangkan untuk pengumpulan sumbangan di wilayah provinsi, perizinannya dikeluarkan oleh gubernur. Hal ini dilakukan untuk menghindari adanya upaya pengumpulan sumbangan yang ilegal yang tentunya akan mengganggu ketentraman, keamanan, dan keresahan di masyarakat. Hop, hop. Wa'u uti rijiki'u. Wa'u uti ja to tulade. Lonto wa'u uti. Pokoknya ulola'u boti uti ja ole uti poli. Ham.